Ndiraigirwe bakiurania kibindi gitu ikiriku. Ndiraigirwe bakiurania kibindi gitu. Haya, ndiraigirwe bakiurania kibindi. Ndiraigirwe bakiurania na kiatho gitu ikiriku. Ndiraigirwe bakiurania na kiatho gitu. Haya, ndiraigirwe bakiurania na kiatho gitu ikiriku. Ndiraigirwe bakiurania na kiatho gitu ikiriku. Nikio giki, nikio giki. Uria ukuga tikio, nikio, nikio giki. Nikio giki, uria ukuga tikio nikio. Haya, ndiraigirwe bakiurania kibindi gitu ikiriku. Ndiraigirwe bakiurania kibindi gitu. Haya, ndiraigirwe bakiurania kibindi gitu ikiriku. Ndiraigirwe bakiurania kibindi gitu ikiriku. Nikio giki. Nikio giki, uria ukuga tikio nikio, nikio giki, nikio giki, uria ukuga tikio nikio, ni kaba turarite mucii uju kwina rwimbo, ni kaba turarite mucii uju kwina rwimbo, ni kaba turarite mucii uju kwina rwimbo. Ndiraigirwe bakiurania na ichi wetu ni uriku. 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 Niwe uju, niwe uju. Uria ukuga ati we niwe, niwe uju. Niwe uju, uria ukuga tiwe niwe. Ni kaba turarite mucii uju kwina rwimbo, ni kaba turarite mucii uju kwina rwimbo, ni kaba turarite mucii uju. Jo! Ndiraigirwe bakiurania na mbandi yetu ni iriku. Ndiraigirwe bakiurania na mbandi yetu ni iriku. Ndiraigirwe bakiurania na mbandi yetu ni iriku. Ndiraigirwe bakiurania na mbandi yetu. Haya, niyo iji, niyo iji. Uria ukuga tiyo niyo, niyo iji. Niyo iji, uria ukuga tiyo niyo, ni kaba turarite mucii uju kwina rwimbo, ni kaba turarite mucii uju. Jo, twende! Aya, ndiraigirwe bakiurania kama nuge twikariku. Ndiraigirwe bakiurania kama nuge twikariku. Ndiraigirwe bakiurania kama nuge twikariku. Ndiraigirwe bakiurania Kamano getu ikariku. Niko gaka, niko gaka. Kau mbita gaka? Unanitaka? Siaboria. Ara, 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 ngoja, hiyo mba chata isi hapo. Kwani ulinona? Yaani, bure mbita gaka? Kwani ulinona? Ndio mnanitaka? Na nikuulize, sisi ri na wewe ri, nani anaitikanga jina Kamano? Sisi ri na wewe ri, nani anaitikanga hiyo jina? Sijui. Oh. Kaba, kaba gwe. Karibu sana mutegeri wetu o gipindi giki wendete gia Cietu Live, of course. Mbijoro kwenda kuga. I'm the handsome, eh? Home and away. Ndake ntamburuku ng'ina omugambi kuma ndere rutere rwa Koje. Na baria bombona, baria batikwigua Kimiru, poleni sana. No indi bona bombite Ichi the man. And of course, I'm not alone. I'm with the super maestro himself, the environmentalist himself, Kamano Ntoito Mori. Karibisha bona ategeri ni. Karibu sana ategeri baria bari au mucii, na ba bangi baria aja uju. Nkona ba Kanso, Mwiti Kaburu, and the gang. Yes. Na, and of na bangi course, bejite. Of course, uni ntikwenda kuingira antu itharimo, wamba kwithirwa wi aja utegete ugaitegera uguo ukona pale ndipo Mungu ameniitia. On the bass is none other than Smiles. Than Smiles. Smiles, tumeita Smiles. Fanya drum. Woi. Ansia. Akarija mutoiria wa ndindi tu. Akarija mutoiria wa ndindi. Wa ndindi. Ngoja. Wa ndindi. Asi unaitika? Itika. Wa ndindi. Aga iro jo. And Joe. On the rhythm and on the solo. Rhythm and the solos. Yeah? Eh? Umesikia mtu akiwa amekwambia, "Nitakupiga kama gitaa," atakupiga kama Joe. And all the way from Kisumu City. Omera bwana. Omera with love. Yes. Yes. Ako pale kwenye, alisema kazi yake ni? Yes, sound. Chief sound executive, beat executive. Producer. Yes. CEBP. Jina kubwa. PhD. PhD. GXC. NSSF. GXCRA. NSSF history yote. ARTO, Art and Craft. Chief. On the drums, ni yeye mwenyewe. Of course. The Luopian. Wakati mzazi alikuwa anakuambia, "Nitakupiga ulie kama ndarama za Haleluya," alikuwa anaongelea hizi. Yes, and karibu sana. Etagwa atiri? He is the Luopian. Oja kanyamara kana ndi. Ndakwira, muchai nakwira, ndakwira, ndaika za tethero wenja. Agera ngeminja, ngeminjuria, ukue kwenu. He is the Luopian in the American land. In the American land. Lakini wako wengi, wako wengi. Kabisa. Wako wengi na pia tunawapenda sana. Karibu sana, hata amepiga branding. Niko sambamba, kiongozi. Niko sambamba. Waita Republic. Waita Republic. Niko kabisa. Ah, jipigie drum basi, ndio hiyo story. Ah, fantastic. Ndio. Anyway, take us through. Karibu sana mutegeri. Imbi tu expect rwari? Na turi expect lots, lots of comedy. Indi mbere nkinyagie comedy na ngono na ndwimbo, mbere nkwire thank you sana nontu kwithirwa wi tuned in ki mubango juju tujo Cietu Live. Thank you so much. Kwithirwa utugwete mbaru, this is, I think, this is the 10th, eh? The 10th episode, yeah. Untu menya iko meno menya. 9th, ari, the 10th. Yeah, this is 10th episode, eh? Tuko karibu kupiga 13. Strong, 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 strong. Thank you for being there. Jipigie, jipigie, jipigie. Yes, na huko nyumbani pia toka na sufuria, piga hivyo tu. Na kichiko. Na kichiko. Na kibokando, eh? Anyway, karibuni sana, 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 sana. Now, before inatuenda na huu ndaro, nina a very important lesson kwenda kuritana baba beaja, bara benja. Nataka kukufunza, tumejaribu one, two, three, tuko 10. Na kenye Mungu ametufunza, ama kenye mmetufunza, ni kutosheka. Ambia jirani, ni kama kanisani, ambia jirani yako, "Tosheka." Mi sina. Ambia jirani yako, "Tosheka." Hapa hakuna jirani. Somebody slap your neighbor. Oh, sorry. Social distancing. Now, nataka kuwafunza kuhusu kutosheka. So, nkweza ku slap ndathoma primary school na ntomei sana, sana, I was not the brightest. Nandi, most of the time, mzee netawa cukuru, akeja, tukathithia one, two, three, four. Nandi, ja maingi twanite mzee, after prize giving, enda atambira, "Ugwe bwana, ugwe bwana, geria." Na nini nkagaragara kera mzee, "Mzee, bwana tega bangi beja ngari, bapaka ngari aja." "Ugwe bwana, ugwe beja maguru," ambira. Geria. Ndakekwa. Ugatega bia bangi. Tosheka na ile Mungu ametupea. Kabisa. Ng'anirwa. Na ngana, twakarakara, twana twagurirwa beskiri na aria nja. Nkera mzee, "Taka twana tungi twitire beskiri na aja ome." Mzee akambira, "Kijana yangu, ile lesson nilikufunza ni mo- ja, tosheka. Ng'anirwa." Kabisa. Na akagara nchokera nkamwira, "Mzee, TV ba, bona taka ba," ambira, "Tosheka, ng'anirwa." So, ntuku jiria tangana na mzee areja prize giving day class 8. Antu banja kwewa turai chuburia, mbi, we, itwaeja, matu twaeje na igwa, igwa. Igwa eja kwa chuburia. Etha, kuringana, you know, ukurukite science waeja kwa chuburia. Nontu ii mantu ja home science. Tiwona? Eringana imbi ukurukite. Ukurukite geography ri, kwi kamunda karia weja urima cukuru. Kabote kuruka in geography. Form of line kenda wenderea gu specialize na geography, au, au, au. Nandi? Okurukite nyomora. Mbio. Itagwa atiji? CRE. CRE. Nandi gwatigo kawaina ira antu assembly. Igo karinga kigocho. Igo karinga kigocho. Nandi, komena njiro chethanere na nyamu iria na riua. Ii. Yego akongaira weru. Nyaguchoira. Nandi, ongeza right pande hii, nandi prize giving irakinya. Prize giving yakinya. Twana ti tuu turaika. Bangi ti baba kwewa nduthi ya njagi, ngambi, njagi. Ja, na ndri au ndari omwi. Uri njagi ndanagia. Ugaicho, ndari omwi. Cho. Mwiko. Oh. Ino ndari mwicho, ino ndari mwicho buru. Ndakarakarara ndi mzee, twanite bwana ari nkuche mato na embira, taka twana tongendera mzee. Wacha kuangalia namba za watu. Shukuru Mungu juu ya hii, tosha. Tosheka, ndaurira mwanka metho. So, butegeri, bara butegete. Tosha. Ka. Tosheka. Yes. Now, hiyo ilikuwa moral ya kuanzisha roho ya kipindi. Nandi, mbere twita kuraja. A lot of things have been happening in this country. Na no kuona still the COVID cases inkwira ntu bakare bagikaira. Must. Must. Ani ngewe kangi? Ukivaa bakora, arika ndaerwe ri, mtu wetagwa Nonis. Nonis ompere gaka. Ah, ucio tuma. Wenda ja gaka ri, ugeta aria uria ndukene ukagura. No rio. So, sanitize, keep safe. Itagwa Santanize. Santanize. Nako shirabu? Santanize. Na wale ambao tunakutanaga kule tunaibaga kude kude usiku, sanitizer bwero bwa. Ti kunywa. Ti kunywa. Kiongozi, ukanywa ikanyamu kau, metho jaringane o, utajua ujui. Stima chiorwe. Stima chiorwe. So, sanitize, keep safe, be. Ugwa na ndeto ere wiki kwira kari atia? Uteuma? Wina karugono? What do you have with yourself? Nkaurwa, nkaurwa gatiura. Gatiura. Ngankanua. Ende nontu ategeri be aja na imbiche, they already feel the band is in the house, na ibakonda rwimbo. Of course. Who am I? To say no. Who am I? Oh, sorry. Ona mimi kimbere mbere hata si mimi ndio band leader. Wenye wanalindiki nyimbo waanze. Ugwe na haraka ja mtu kwiria ome. Hiyo ta thumuku kana, kana Kana sono sono. Sono sono. Ah, botambe jamaa baba Benso. Uko tono kiri kiri ngao na na kuna zanga hivi. Oh, niache kimbere mbere. Acha kila mtu afanye kazi yake basi. Haya. Aigwa morojo wa band. Eh? We missed these guys, eh? Live and direct. How did we even survive to tena baba? Inango stoka. How did we even survive? We managed to leave them. Ay, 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 ay. Aigua. Aigua. Hawa na Odi nyantina. Piga hiyo tena, piga hiyo tena, piga hiyo tena juu. Piga tena. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Woo! Mwari smart, mwari mwatheku, mwari beautiful na mukiri, atina mantu kana ruritho na nkoro ya weja ya mwana. Mwari smart, mwari mwatheku, mwari beautiful na mukiri, atina mantu kana ruritho na nkoro ya weja ya mwana mami. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Susana, uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Joe, twite ngugine bwana. Mwari smart, mwari mwatheku, mwari beautiful na mukiri, atina mantu kana ruritho na nkoro ya weja ya mwana. Mwari smart, mwari mwatheku, mwari beautiful na mukiri, atina mantu kana ruritho na nkoro ya weja ya mwana mami. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya Ndaga ntiumba gukurirwa. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa ina kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Mr. Joe. Eh? Aigua bwana? Eh? Susana gakwa kari mpendete na nkoro yije yakwa yonthe, niantigire ateta kuraja, agurirwe ni njuri gwakwa. Susana gakwa kari mpendete na nkoro yije yakwa yonthe, niantigire ateta kuraja, agurirwe ni njuri gwakwa, baby. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Susana, uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya ntienda ntiumba gukurirwa. Niuntu wa uru tuku no nkwigua nkimerungura, no nkwigua ugite ruri, no nkwene nkoro yakwa ikaigua kurira. Wa uru tuku no nkwigua nkimerungura, no nkwigua ugite ruri, no nkwene nkoro yakwa ikaigua kurira. Susana woi, natea wendaga, wetire uticoketie mori, kuro irantongera irandera gakima, ndatigetie gakuria rukiri. Susana woi, natea wendaga, wetire uticoketie mori, kuro irantongera irandera gakima, ndatigetie gakuria rukiri, chérie. Uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na, iri na kieba. Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Susana, uu, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya nkendaga ntiumba gukurirwa. Niuntu wa uru tuku no nkwirwa, nkimerungura no nkwirwa, ugite ruri no nkwene, nkoro yakwa ikaigua kuri. Wa uru tuku no nkwirwa, nkimerungura no nkwirwa, ugite ruri no nkwene, nkoro yakwa ikaigua kurira. Aworo. Hey. Muziki inaweza toa mtu pangani. Yes. Impeleka wapi? Jogoo Road. Murio. Eh? Ndagoro. Murio munangu. Mureri ngo ngarikane, ngore ni mtende. Etagwa rumba. Unasikia Benzo, mpaka aringa, aringa iko rumba. Na, aringa. Nasikia ni kama hata nimelipa rent. Aigua. Eh, aigua. Rumba. Ndigo ya kandi na 1 million ki account yako. Eh, aigua. Aigua. Eh? Nairwa Kimiru. Rumba Kimiru. Aigua. Ah, Lopeto. Lopeto ya Baite. Anya no tumenya salamu. Eh? Katharia mwiti kaburu. Yes. Waria kwetu homes. Eh? Katharia njora. Eh? Baria ukauntene. Twina council mwenda. Eh, eh, bwana. Eh, aria kauntene. Arabu, ano tumenya salamu. Eh? Antu bonthe ba kuuma Kianjai. Eh, si ndio? Big up. Antu bonthe bakoje massive. Big up. Big up. Cietu live. Oh, oh, oh. Cietu live. Eh? Kipindi moto. Cietu live. Mafunzo. Cietu live. Story. Cietu live. Aha. Comedy. Cietu live. Kila kitu. Cietu live. Kaka Igeto. Cietu live. Imba nami nyumbani. Cietu live. Wale wako huko bwana, eh? Cietu live. Sisikii huko nyuma. Cietu live. Sing along. Wakili. Cietu live. Sing along. GG. Cietu live. Ah, fantastic sana. Cietu live. Na wewe uko nyumbani. Cietu live. Cietu live. We. Cietu live. Cietu live. Hey. Cietu live. Sisi. Cietu live. Cietu live. Wow, wow. Eh? Indagura kwira ndainite rwimbo. Nkorora ni kwa ya master. Kwira ndainite rwimbo rwetwa Kendi. Ehe. DJ nandi mbitie bombo miringa atia? Atia, aina? Ehe. Kendi wangu nakupenda, Weka benga. Kendi wangu nakupenda. Kwenda kawaya, hapo. Ehe, ehe. Ehe. Te Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda. Te Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda. Kendi wangu Yote nakupenda, crusade. Kendi wangu nakupenda. Te Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda. Kendi wangu nakupenda. Kendi wangu nakupenda, Kendi, sasa tusikie sasa. Kendi wangu nakupenda. One, two, three. One time. Nilikuona ukiwa umekaa kwa pro. Nikaona venye umekaa kianini. Kendi wangu nitakuoa, nikupeleke Mutuati. Kianjai ni kwetu. Muthara ni kwetu. Kila mahali ni kwetu. Yeah, Kendi wangu nakupenda. Woo! Sasa. Sisi Wameru, haki ya Mungu hatuogopi. Sisi Wameru, haki ya Mungu hatuogopi. Wasichana wa Meru ni pia wao ni wako sawa. Wao husema ati hatujui kuimba. Eh? Sisi Wameru, haki ya Mungu tuko sawa. Woo! Tuli, tuli, eh, tuli, tuli. Eh, Nate mwalimu. We. Moto sana. Kama ndakwira, pasi. Iyo wimbo, andagire mbeca. Ndetere ndashoot video. Uko no aga mbeca kweli? Nandi rwi riria nguthugania rwimbo rwa nkaita. Ehe. Ndanjiria video. Na ndaguchua words iria twaragia ki video. Ehe. Kenda tu produce. No bwega. Ehe. But anyway, karibu sana bara batutegete. Kabisa. And kindly remember, bara botega rutere rwa Facebook, kindly share, share to your other people. Wau ukiona wau. Wau ukiona wau inya share. Inya share. Bangi kenda bo Ikira watch party. Watch party, kila YouTube. Kitu. Kenda twana, ita mumero ungi bara ba comments, ita nani, ii. Kiogora, Kiambi, Kiautha, miji mpendete kei chonde. Si ndio? Bara bakithirwo ne ba Kithongo. Newton, Newton, Newton Muchora ngoko. Ii. Ii. Hao wote. Kenda nandi kenda twithirwa tukiina cietu. But in the meantime, bara bate ukari kungikaribishana. Mubango jwetu Cietu Live, you're doing the 10th edition. Thank you to you. Twithirwa twi aja uju. Kabisa. Now, what do you have for us? Umenya nkurirua? Ukurirua story? Ima. Ai, ninkurikene. I always see, uni mbona you're not as bright as you look. Indi ntenda ukwira you're not as bright as you look. Baba, bara batuma andu kena bageta bakiuga, "Mukate sonda keki. Mukate sonda keki. Keki. Mukate sonda keki." Na change. Agakethua. "Mukate sonda keki, change." Agakethua. Agakethua. "Natia mwobobia. Ikangi no kendi. Ino kendi mukate sonda." Ino kendi mukate sonda. Igathira nchengo au, au. Umenye ikathira nchengo, ukiona nyarugo. Na nde story kuro au. Uma. Twe kuna ndengirikana kwa murume bana. Aha. Aha. Na ndiambo wega story. Story, story, story. Story ka. Story ka. Na ndio ndari high school. High school, ndi form one gwe kibiri chetu kinya form four, twerirwe, "Uria ukaringa muno, eke ntane, eke ngoroste." Uria ukaringithia, ata yu ayui. Kiongozi na ndeu mbumite ntuku imwe cheza volleyball, nogi, ndeja ndethira rainine e form four, ori kuthira kwi muno igutonyera au. Muno, uramenya nini kugaba? Muno, muno, muno ya cia shughuli. Angegeta yuge. Itiuga ni. Egweta yuga, cukuru yonthe twera tunje tukuruke kirasine ng'a. Ore, ore. Kuma form one. Nandi, muno ethiuruka kuma form one, ichoga no muringire. Eja, kiongozi ndari na gafro. Nandi thai mpinyire gafro. Ndainya gafro kabua bwega. Muno eja kinya kirasine geetwa njia ja mbere, gitaga, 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 gitaga. Punde si punde. Na by the punde Basi punde ni nini? Na punde ni nini, ka si punde si punde. Kanogia. Watuge punde. Ghafla bin vuu, kiongozi kabaga kinya aria ndi, na ni mwobobia no. Ndakari na nithitie. Ungethetie? Na mwalimu anakaa kama huyu, lakini huyu alikuwa sawa wewe. Ndio hapa mbele kijana kaa vizuri. Mwalimu anakaanga hivi. Sasa mwalimu alikuwa anakaa kama huyu, lakini si yeye huyu. Ona setuki. Mantu jau jathirira au, au. Ankorirwa, mwobobia thunuku nu. Tukima ndorirwa ingokaria poster. Sure, sure, ite kureka. Ndakwira ndethere muno, kio, "Ndiaure! Ndiaure! Ndio!" Nchenjerie tene. Uu riu ndaurirwe Mister Mwenda. By the way, Mister You're not Mwenda as bright as you nafollowaga, look. Nafollowaga gipindi ki gietu. Aigwe? Yeah, Mister Martin Mwenda. He was my literature teacher. Nafollowaga muno. Kwina ndi kastory kangi ka Mister Mwenda. Agutega riria buge, inukona bwe antu 150. Yeah. Mutathia makosa bogea, atega uria bogea, ageta acoe kintu kimwe ki muntu umwe. Ii. Akamura mwanka uge babangi. Aigwe. Na ndende kumenya gatiriki kau. Twachetha table tennis. Viongozi bionthe biauga, "Ra!" Biora. Nani bonthe ba matuki, ndauga nandi nijo mwarimu acoka distinction. Ii. Ndata nkigera mbae ndi uu. Akona kaba kani ugeta nontu bia 1000 student ati boko no wita uu. Atega class monga kiria ndeta. Ngegara kando, kando. Ndakuruka ona, ati is walking style ya kijana. Aja class ine. Hata hamna adabu. Mnapiga kelele nini? Mnacheza volleyball nini nini? Nijana ndega kuna kwa ndochoka kaba kara kamwe. Tokeni mmoja mmoja, mukimbia mpaka kwa uwanja. Kiongozi ndajukire kanya kau ndi ukinyira nandi riria gutega. Ndathi thina tuguru muone mina kwaga viti. Ndoge yo. Kwatheria. Akoria, "Kwa hii class nani anatembeaga hivi?" Atonora. Atonora. Ndari jaira akoria, "A thousand ways to survive." Yes. But anyway, Mister Mwenda, keep always tuned into our life. And thank you, you made me what I am, eh? Nontu igo tumire na nditha ii, I am acting na literature, all that. Nontu bwawe. Thanks to him. Thanks to him. Na gaporo karia ukobere. Ai, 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 gwe. Kaota msika kubona na gaporo. Ogo, ogo boreta kurwa. Ukethira ndemie cukuru, kiongozi gia cukuru ndemie iria wije. Ndemie giatu. Igakuruka. Ukaigua rugurira aramu. Ukuria, ethira ndemie kurira uu nimbi nkauga. Kambo ndio sugu kabisa. Kama sugu ndemie inatirira inakaurwa no. Auma contributor inagichangura yo. Gwe ntuku atonyere kiongozi, aringire aramu. Ndero, itha uingie hapa uende sanduku, ndabera kaba sanduku. Ethira Musa akiringa mbuja eu. Na hii kiongozi. Na mimi najua umama niko nayo. Ndere miuga bakana. We. Twina kamwe. Twina kamwe. Na barikane bara, oh, bara be nare uria ba, ategeri betu bara be naro twina live audience. Live audience imbeterete freestyle yenu ina few. Oh, by the way, Mwiti Kaburu? Mwiti Kaburu? Kwetu Homes. Thugania, thugania, thugania. Ugire twina mbio? Twinire. Wendo. Tenga twinire. By the way, kwetu. Wendo. No kethia Peter? Kethia Peter, uria maiga. Kethia, salimia Peter akipita. Amesema, we, Benso. Yes, sir. Kwe challenge, twethera twino ya freestyle. Freestyle. Na mara nyingi baugaga, ichi no mbira, karia nkaina mbere twina. Solo, imetoka kwa audience. Sasa ni, audience amesema tuimbe juu ya love. Mapenzi. Nipeni progression. Mimi nita flow niweke freestyle. Mpeni progression. Mapenzi lazima ikuwe nyimbo ya polepole, kupembeleza mtu. Kazuku hivi polepole ama karumba ama nini? Kazuku kako sawa. Nipeni progression of your choice. Kazuku kako sawa. Hata sitaguza ngita. Nipeni, hata mimi nita flow. Juu anza ndio akufate. Hiyo ni kigeni? Freestyle. Na huyu nani? Miles. Na huyu nani? Miles anaua kweli. Huyu nani Master Key? Huyu nani? Eh, bwana. Key? Key ndogo, Master Key. Yeah. Hii freestyle kuma kwi Mwiti Kaburu. Kwetu Homes. Yeah. Wendo, wendo baby. Nkurikanaga methori jageteka, baby. Nchiori kamberia gweteka, baby. Nkaremwo ni kuria ndarikana, baby. Ati what? Uria wampendaga ture primary, baby. Ndakwira kana ugore wa lower primary. Nontu ndari class four. Ndi class eight, baby, wari class seven. Na bado ntakwendaga, indi ugu no nkwendete, baby. Tukuthiria form four, ndireta college, baby. Urampandikira baruga, baby. Urambira bado no umpendete, baby. Ndirakureka, baby. Wacietera ntakwa kanya, baby. Na nditegaga nkurira, baby. Ndarikana uria umpendete, baby. Nani uria ngucua, baby? Kaba wendo, kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby. Kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby. Kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby. Baria ngucemania nabo, baby, ndakwira ni ntona bungi ja bubu, baby. No gwitia bagwitia, baby. No kuringa gicari bakuringa, baby. No manjiki ni nkwonua, baby. Gukinya utuku thaa 9, baby. Kugerwa thani, baby. Gwitu ndingimenya, indi babambiraga, wina nu, na ntingimenya, wau ni atano cia. Kaba wendo, kaba wendo, baby, kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby, kaba wendo. Kaba wendo, baby, kaba wendo, kaba wendo, baby, kaba wendo. Uguntumira WhatsApp yaku, baby. Ndigukuria ina wetire, baby. Wina ana bairi, baby, niguo mbirire. Na inya muuni naju ni jwaurire, baby. Utiji ni najwetire, baby. Na kinya ni ni ndengere, baby. Urambira gutwe uti mantu, gutwe uti murigo jwawe, baby. Guti uti naria aumite, baby. Tugucemania, ndaigua ni jeka twacemania ria mbere. Ndigukwona, baby, ndaigua ni jeka twonana ria mbere. Ndikwigua sauti yaku, ndaigua ni jeka ndamigua ria mbere. Waitu, baby, kaba wendo, kaba wendo, baby, kaba wendo, baby, kaba wendo bwaku, baby, kaba wendo. Kaba wendo bwaku, baby, kaba wendo, kaba wendo. Waitu ndingimenya, baby, kaba ndingigwitikia o riria ategore tugukena twi amwe, baby. Ana baku ni ta bakwa, baby, na bakwa no ta baku, baby, kaba wendo. Kaba wendo, kaba wendo, baby. Kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby. Kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby. Kaba wendo, kaba wendo bwaku, baby. Wow. Wow, wow, purely freestyle. Hiyo ni mpya, iko jikoni. Unawaambia iko jikoni, ni mpya. Jikoni, inakuja. Freestyle. Ni brand new. Lazima tuweke jikoni. Yeah. Brand new. Brand new. Kuri mbura uko na uga bwa anga Sunday two, anga Sunday three, anga Sunday mbi. Ndarikana kiongozi ndi Sunday four. Wanasema ikinduru sana wapi bamba? Bamba wewe. Bamba ko pale kwa mba. Kiongozi, karia ndendete kari class four na ndi class five. Ndona kari gaka. Ange nkwije. Kenda twitanie uju. Ii. Kaba uchokere. Kaba nchokere. Gachenji nako kago. Kalirudishwa. Mimi nilijiangusha. Ah. Nako gachokere. Toto. Mwana uyu nakaga ungi na rithi. Hata ajikosa vingine alikuwa mjinga. Na ni wakwendete? Sana. Sana. But wendo ibu tumite antu bathithia into aja ome. Kwi muntu ambirite atiri, antu baria bainiri nthigurune iji ya Murungu, i Jesu na ekuru. Rwimbo cionthe ibatungiri cia Jesu na ekuru. Si ndio? Wendo. Wendo. Ii, mara bukuthira. Kiongozi, kiongozi, ugu arume ibathithitie ngugi aja. Ii. Ugu ureta mpau. Arima. Ugita mpau, utona safari iyo yai. Uni kuria nkuona mau, kiongozi, ndina mo ngathi mangiri. Na minai. Afu ukina mina utinoka. Ari. Saiki winayo. Na ndire tukwaria free SMS. Ukinya nthi, umefika, nthi iguru. Uko. Kidogo akuuliza, "Umepumua?" Hmm? Eh? Tou. Kawite omuone. Uraia kabari kanga choka. No wejere uu, indi ukija, kwejirite. Ukija nduzo kore sasa nilikuwa, "Ili tu nimwone." Na umenye ruju ukeja. Uticoka riate. Ruju ukeja sana. Riu ntikwenda kweja na rugono rwakwa. No ndaria umenya ngari. Indi we. Owe. Batu mpau cietu ciari serious. Ugu ureta uraingira kwa bamwari. Akuingira na ndi ati ukara na ukwao. Na bamzee, na bamzee bakara kuu. Ugu uraingira kwa thimu ra gukorora. Nontu butikwenda bamenya wiku. Eh? Ani kwatiri? No ndoka ya uga atio. Irio. Muguru nago. Hapo hapo. Hapo hapo. Unara, I'm just feeling music on tena nyarogono. Tena nkwagaya. Yeah. But I actually, as per time, Kome, tuko na masaa. Toka twane. Twane. Riu? Ah, sawa, sawa, twana basi. Catherine. Mbere twana, so that we wind up with the music. Of course. Thank you, thank you so much to everyone. Twathikirite Kome. Tiatia kwaria Gichunku. Ambuge thank you. Muno. Bana bonthe betu batugwetete mbaru kiri show iji. Murungu sana abutharime na abongere. Muno. Na bara botuona ki Facebook, ntiti no gobwira, share. Like, share. Like, share, antu bamenye. YouTube, and like. Wetara YouTube, like, leave your comment there. Subscribe. Your comment is very important. Twire, twire. Reviews ciaku, bira ukwenda tukuretaira. Twongera, yes, tutaura. Utuku ni turakuretere banda. Uitisha, sisi ni nani? Ai. Sha. We ni ule msee. We ni ule msee. Na tunakwambianga. We ni muhimu sana. So, etara ke YouTube and subscribe kindly. Page yetu wa Kamano Ntoito Mwari. Ndingatara Facebook, mbetawa Mwobobia Mark, but if you want to like my page, etara ke Ichi the Man. Ichi the Man. Like that page. Etawa Kamano Ntoito Mwari kiri Facebook. Facebook. Make sure you like his page. Na pale, pale, pale Instagram. Kwenye Instagram, aha, aha. Instagram, aha. Etara ke Instagram, bitawa Mwobobia_TR HK. H, hey, hey. Naro nkweja gwata. TR HK. Nawe, muthingate yara ya Instagram, etawa Kamano _M. In the meantime, this is Twine Cietu, and thanks to the band, eh? Oh, yes. Of course, tino gako introduce here. On the drums is none other, all the way from Kisumu. Benson! Benson! But do I say? Oh, man. Tune katheri. On the rhythm. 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 Etagwa Joe. None other than Joe. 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 Beard Gang. The Beard Gang. Joe. The Beard Gang. And on the bass, Miles. Is Miles. Mister Miles. Etagwa Mister Miles. And on camera, nangoja irudi sana niwaambie sasa kitu more important. And the handsome boy is me. Thank you so much for all those who have been tuning in. But in the meantime, twende katheri bwana. Eh, bwana. Twende katheri sana. Twende. Twende Benson. Ndetete kugambia bwa katheri. Ati? Ndetete kugambia bwa katheri. Eh. Ndirakinya mwirigene, ndirakinya mwirigene. Yeah. Ndetete kugambia bwa katheri. Ndetete kugambia bwa katheri. Ndirakinya mwirigene, ndirakinya mwirigene. Rumba. Kimeru. Ndakinya mwirigene ndara nkoro. Ah! Ndakinya mwirigene ndara nkoro. Niwithire bwa Kimiru, ni withire bwa Kimiru, yeah. Ndakinya Mwirigene ndara nkoro. Ati what? Ndakinya Mwirigene ndara nkoro, ni withire bwa Kimiru, ni withire bwa Kimiru, yeah. Thank you so much. Ibwega. Mungu awabariki sana. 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 Na mimi, hivi nainuka, ndivyo tu na left hiyo group. Rumba taratibu, eh? Eh? Until next Sunday, nawapenda sana. Saa 11. Nokorerirwa live recording on Thursdays. Tugicokera Fair Acres nkatho. Batugwete mbaru. Weje live recording on Thursdays. Kuma thaa 8 aja Fair Acres Karen. Mwari kwigua ndara nkoro araingura. Mwari kwigua ndara nkoro araingura. Na murango jwa nyombewe. Na murango jwa nyombewe. Mwari kwigua ndara nkoro araingura. Mwari kwigua ndara nkoro araingura. Na murango jwa nyombewe. Na murango jwa nyombewe.